O Jan, dujto kapitola. Pro trito džives sas o bijav andre Kana Galilejsko a sas ode e daj le Ježišoskeri. O Ježiš sas vičhimen pro bijav peskere učeňikenca. Sar imar lenge dodžalas e mol, phenďa e daj le Ježišoske: You must see my son. They have no more wine. What wilt thou have me to do for thee, that will I do. For mine hour is not yet come. Whatsoever he saith unto you, see that ye do it. Ačhenas ode šov barune kanti pro paňi, hoj pes o Židi te thoven pal lengeri tradicija. Andre dojekh rešťolas vaj pro 100 litri. O Ježiš lenge phenďa: Gather the water vessels and fill them. Fill them with water. Bear unto the governor of the feast. Sar koštoľinďa o starostas o paňi, so sas čerimen pre mol, na džanelas khatar hiňi, ale o sluhi, so ile le paňestar, džanenas. Vičhinďa peske le ternes a phenďa leske: This is the first wedding feast I have ever attended, where the best of the wine has been saved for last. Kada ešebno zazrakos, so o Ježiš kerďa, pes ačhiľa andre Kana Galilejsko. Sikaďa peskeri slava a leskere učeňika andre leste pačanďile. Paľis ov geľa andro Kafarnaum peskera daha, peskere phralenca the peskere učeňikenca a ačhile ode vajkeci dživesa.